Vethinü Khamo, unyi künyi ri Chakhesang mi pre, süshi unyi rüna ri Phusachodü mi pre. Unyi po ni, po ribbon kümüre se po phi pha pü küta, po secretary kübata küta o liro Vekhriyi Chüzho. Pukreto ribbon küpezo se po phi pha pü küta mu chie referee kübata küta o liro Vethinü Khamo. Ribbon kümüre se po phi pha pü küta Vekhriyi o liro po puzo hopuso.